ساڈے پیار دا نہیں دیوا بجھنا، ساڈے پیار دا نہیں دیوا بجھنا، لوکی ایویں پھوکاں ماردے۔ تہاڈی نذر ہے جی کہ ساڈے پیار دا نہیں دیوا بجھنا، لوکی ایویں پھوکاں ماردے۔ تے بولی دیکھیو صغیر بھائی کہ اسی پہلے مینہ دیاں کنیاں، اسی پہلے مینہ دیاں کنیاں، مٹی ساڈا منہ چمدی۔ اسی پہلے مینہ دیاں کنیاں، مٹی ساڈا منہ چمدی۔ تے اگلی بولی ہے کہ سانوں شیشے دا پوا کے چولا، سانوں شیشے دا پوا کے چولا، تے آپ ہن وٹے مارنا ایں۔ سانوں شیشے دا پوا کے چولا، تے آپ ہن وٹے مارنا ایں۔ تے کتھوں جا کے تویت کرائیے، کتھوں جا کے تویت کرائیے، وچھوڑیاں دی وس نہ چڑھے۔ کتھوں جا کے تویت کرائیے، وچھوڑیاں دی وس نہ چڑھے۔ تے سانوں گھنگرو پوتر لگدے، سانوں گھنگرو پوتر لگدے، جدوں دا بلھے شاہ پڑھیا۔ سانوں گھنگرو پوتر لگدے، جدوں دا بلھے شاہ پڑھیا۔ تے جد تیری کنسو نہیں پیندی۔ گگوی جی، تہاڈی مینوں سماعت چاہیدی ہے کہ جد تیری کنسو نہیں پیندی، پھلاں وچ خوشبو نہیں پیندی۔ جد تیری کنسو نہیں پیندی، پھلاں وچ خوشبو نہیں پیندی۔ تے کجھ تے ٹٹیا دل دے اندر، او ایویں تے اکھ رو نہیں پیندی۔ کجھ تے ٹٹیا دل دے اندر، ایویں تے اکھ رو نہیں پیندی۔ اور مینوں اوہ انسان نہیں لگدا، جنہوں پیار دی کھو نہیں پیندی۔ مینوں اوہ انسان نہیں لگدا، جنہوں پیار دی کھو نہیں پیندی۔ مینوں اوہ انسان نہیں لگدا، جنہوں پیار دی کھو نہیں پیندی۔ تے اودھر نھیرے ودھدے جاون، جدھر تیری لو نہیں پیندی۔ اودھر نھیرے ودھدے جاون، جدھر تیری لو نہیں پیندی۔ تے کلا کنا ٹر سکنا واں، کلا کنا ٹر سکنا واں، نال توں میرے ہو نہیں پیندی۔ کلا کنا ٹر سکنا واں، نال توں میرے ہو نہیں پیندی۔ تے بدل وسیا اے زورا زوری، ایویں تے چھت چو نہیں پیندی، ایویں تے چھت چو نہیں پیندی۔ تے نگھ تیرے دی چھٹ وی ادھر نہیں آندی، نگھ تیرے دی چھٹ وی ادھر نہیں آندی، تائیوں دل دی پیلی وتر نہیں آندی۔ تے تیرے ناں نوں کنی واری جپیا اے، اکھاں دے وچ فیر وی نیندر نہیں آندی۔ تیرے ناں نوں کنی واری جپیا اے، اکھاں دے وچ فیر وی نیندر نہیں آندی۔ تے ویکھو ہن تے گوڈے منہ نال لگے نے، ویکھو ہن تے گوڈے منہ نال لگے نے، سانوں فیر وی پوری چادر نہیں آندی۔ ہاں جی۔ ویکھو ہن تے گوڈے منہ نال لگے نے، سانوں فیر وی پوری چادر نہیں آندی۔ تے خوشی نے ساتھوں کیہڑے بدلے لینے نے، خوشی نے ساتھوں کیہڑے بدلے لینے نے۔ دوروں آندی دسدی اے پر نہیں آندی، دوروں آندی دسدی اے پر نہیں آندی۔ تے میں عرفان غزل نوں رت پیانا واں، میں عرفان غزل نوں رت پیانا واں، ایہ میرے ول ایویں الر نہیں آندی۔ میں عرفان غزل میں عرفان غزل نوں رت نہیں ہوندی۔ تے کوئی شعر اور دیکھیو کہ ساہواں ٹٹن تیک تے گھپ ہنیرا ٹالی رکھیا۔ ساہواں ٹٹن تیک تے گھپ ہنیرا ٹالی رکھیا، میں تے تلیاں اتے اپنا دیوا بالی رکھیا۔ تے لیکھ مقدراں بھاویں اوہنوں لکھ سوالی رکھیا، اوہنے اپنی دھی دا ناں تے کرماں والی رکھیا۔ لیکھ مقدراں بھاویں اوہنوں لکھ سوالی رکھیا، اوہنے اپنی دھی دا ناں تے کرماں والی رکھیا۔ تے بوہڑ دے سنگھنے رکھ اکھاڑی جانے آں، اپنے آپ نوں آپ لتاڑی جانے آں۔ تے شہراں دے ڈھڈ تے ساتھوں بھرنے نہیں، ایویں اپنے پنڈ اجاڑی جانے آں۔ شہراں دے ڈھڈ تے ساتھوں بھرنے نہیں، ایویں اپنے پنڈ اجاڑی جانے آں۔ دو شعر تے اجازت تہاڈے کول چاہواں دا جی کہ اک اک کر کے اپنے موڈھے چائیاں نے، کی دساں میں سدھراں کنج دفنائیاں نے۔ تے اج فیر دل وچ سیلن بہتی ہو گئی سی، اج فیر یاداں دھپے سکنے پائیاں نے۔ بہت شکریہ۔